Chaskipanchi, nachu? Ari, mama Michita, shinaka ali chishikuta charipay, ali shamushka kapay. Buenas tardes, mashi Carmelita, ali chishikuta charipay kikinpash, shinallata maypilla uyakkuna, comunidades, llakta ukukunapi, tukuylla comunidad ukukunapi uyakkunata saludashpa kachani. Shinallata kachapani Puembopi ñuka sobrina, Quitopi ñuka sobrina, shinallata Tangali ayllu llaktapipash tukuylla ñuka familiakuna ali chishikuta charipanki, shinallata Rumipambapi tukuylla familiakuna, shinallata Ukshapi mama akukunata saludashpa kachapani, y tukuylla akukuna ali chishikuta charipaychi nishpami mañayta rurapani, y shinallata kunan kaypi willaykukunawan shamupani, mashi Carmelita, wakin llakukunawanlla. Yupaychani mashi Michita, shinaka katishpa kakripanchi ashtawankarin. Kunanka imashinata, ima kamarikunamantata yachakushpa kakrinakupanchi? Kunanka willachinkapak shamukupani es porque tukuylla maypi llaktakunapi uyak, maypilla chaykarinpash comunidadkunapi, urbanos, rurales, comunidades, maypi kashpapish uyak taytakuna, mamakuna, willachita kuti de nuevamente ñukanchipaka, bueno, kay centropillachu imachari, Otavalo ukukunamanllachu, o no sé, maykunapillachu kanchi imachari, de nuevamente ñukanchipaka kuti activarimukupan kay punta millay unkuy, pero shuk layapi nishpami ñukaka willachinkapak munapani, cuidaripachun, ama yapa confiaripachun nishpa, porque llashakta pacha charipanchi wawakunapi, jovencitakunapi, mama, mayor mamakukunapi, nachu? Entonces síntomakuna llashak pacha shamushka kan, chaykunamantami ñukamantaka prevenciónta mañashpa rogapani, wakinpika wasi ukukunapillata, wakin hampikukunawan na atinashka ima utkalla yakuku ima karanatapish na atinaymanta, na conocimientota charimantaka pantaripanka yashpa chaykunata willachinkapak shamupani, nachu? Sumakpacha, sumakpacha, mashiku. Ari, shinami, ashakuta kimilla ayllukupakpimi shuk llamkay tiyan, chaymantami ashakuta shina wakaykunanta uyashpa kakripanchi, nachu, mashikukuna? Ari, shinaka katishpa kanakunchi ashtawankarin kaypika. Ima shina kunanka, ima shina síntomas nin, nachu, ima nanaykunata rikurishpa ashtawan kakupan? Kunanpika shamukunmi del todo, kay runa shimikupi parlashpa ñukanchi runa gentekupika, de una vez shamukupan ese, kay calentura unkuy, calenturashpa, wiksakuta waklichishpa, lanzashpa, na mikushpa, shina del todo umakunata nanachin, uma enterota pachaka na nanachikunchu, sino frentewan kay uma corona ukuwan ashta rupashpa, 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 cólera, incómodo nishpallaka, ashakuta cólera kashalla shinashpaka ña de una vez desesperachin, pobrekukuna na atinan imashayta. Chaymi kunanpika ninanta infartota kumukupan ñukanchi uma ñutukuman calor yaykushpa y corazónman yawar mana alli circulaciónta kukupan, nachu? Ashtaka personakuna shamushka kapan, hampirinakupan, wakinkukunaka paktamun, wakinkukunaka na paktamun. Chaymantami llaktakunapi maypilla uyakkunamanka wawakukunamanpash karapaychilla na mashtichu, porque hospitalman apan, hospitalkunapi, ari, na ninichu hospitalpi na ushanchutaka, hospitalpipash ushanmi, pero wakinpika wasikullapita utkalla hampikukunawan hampichishpa, salvanatapish hospitalman kachanchi, hospitalpika primero wawakuna acha acha kakpika nimamanta na utka atendin, porque kunan horaska tanto como centro de salud, shinallata hospital ukukunapi ninan wawakuna huntashka kanchi uhu uhuwan nishpa, nachu? Uhun, uhun, chakishka chakishkata uhushpaka kay kunkapimi gulpi yawar muntunarishpa kidakupan, nachu? Chaypimi ñukaka diagnósticopi rikupashkani. Y shinallata kunkakupi de una vez yawar tukruyashpa ñukanchi kay corazónman na yalin, pulmónman na yalin, na kanchu kunanka gulpi cuerpopi yawar hunta hunta na nini, sino kay ñukanchi yana shunkuku nishpa parlapanchi, chay yana shunkumanta hawaman gulpi yawarka ña tukruyashpa, trankarishpa, gulpi cuerpoman mana yalin. Entonces shinashpaka imata pasan paykunataka, del todo ashta umakutaka calambreta kunshna, shina shuk imapash eléctrica hapikshna, shina yanka timplashpa ashta umata nanan nin, shina nanashpaka ña haykata shitarishpaka kutin mana hatarita ushan, ña shimikukuna ladoyan nin, ñawikukunawan ñana rikunchik nin, makikuta nanan nin, makikukuna ñana kuyurinchika nin, chakikuna paralizan nin. O sea, chaytami kunanka síntomata kukupan, de nuevamente COVID tikramushka kapan, nachu? Kunanpika ñukanchikka pitapash na culpayta ushanchichu, kikinmantami kay nanaykuna hapin, chaymanta sino ñukanchikmanka ña willashkaka paktamun, nachu? Ima unkuypash, único ñukanchiktaka Tayta Dioslla wakaychishpa charikupan, nachu? Pay Yaya Dioska ña willayka willashka kan, paykunapa pankakupi killkashpa sakishka, paypa shimi kidashkapika tukuyta willakupan, nachu? Y chaykunaka ña paktamunakupanchik. Entonces llaktakukunapika wakin mamakunaka charipanchikmi hampikukunataka, sarunakunchikmi ñukanchikllata. Chaymantami ñukamantaka mañapani wawaguman karankapaka, juyanguillaguta hapishpa shina, juyangui, a rato de apuroska cuentaytapish na usharipankachu, nachu? Juyanguillaguta hapishpa millukuguwan, llantenguwan churana kapan chaypi, chay mashtimi, cola de caballo ninchik, na kanachu kapan sukillu. Sukilluka wasipi ladogukunapilla tiyaklla, chaymi sukillu kapan, nachu? Kutin waykupi tiyak chay sukillupacha, chay hatungupacha kana kapan chay cola de caballo. Chayguta hapishpa, shinallata chaygutaka ninanta makiwanlla hakuna kapan. Wawagukunapaka Judaska na yaykunchu, Judaska fuerte kaymanta, porque payka fuerte kan. Mayorpaka Judastaka churana kapan kinsa ñawi Judas yana, kinsa ñawi yura Judas. Wakinpika mayhanka pandatara riksipankishi, ima según uyapanika, chinchita, chay chinchi nishpa rimankarianchik, chaytara yana, yana chilkaymi nin, yana Judasmi nin, na, na, na. Chinchika separado, pinzipash separadomi kapan, nachu? Pinzi es pinzi, na yana chilkaka na kapanchu, nachu? Chilkagushnallata rikchan, pero es pinzi. Yana chilkaka yana, yana kaspigu kan, nachu? Y shinallata yura chilkaka, warmi chilkaguka hanchi kaspi shina yuragu kan, nachu? Entonces chaypi asha confusión tiyapan, nachu, chaykunapika. Punta mamakunaka allimi riksinchik, nachu? Riksichinkapa munapanchik es clarito las cosas como imasha plantagukuna kakta, nachu? Entonces mayor personapika chayta churana kapan, nachu? Mayor personapika yaykunami kapan shuk chilka ñawi yurak y shuk chilka ñawi yanak. Chayta churashpa chay shinallata kimsa ñawi chay yana Judaswan, kinsa ñawi yura Judas. Chaypi churana, mashtimi, ña churana kapan juyanguilla, llantén, cola de caballo. Chayta churashpa, shuk pepinillo de ensaladata rurashpa mikunchik, chay pepinillotami shuk hatungutaka rallana kapan, nachu? Chayguta dinoka ushashpaka cuchillowan ima apiyachina. Shinashpa, milluku tiyakpika, millukugutaka hostiagupishna llukchishpa chapuna chaypi. Chaytami hakuna kan, nachu? Kaypika na yaykupanchu achogcha, na yaykupanchu zambo ñawi, na yaykupanchu shuk cosaskunapish tiyan, nachu, shuk layakunapaka. Entonces kunan kaypika ñukapaka temperaturata medishpa rikushpa, chayguta preparashpa wawakunamanka karana kapan Güitigwan. Wawakunapa na yaykupanchu nihupani tigrashpa, Judaska mana yaykupanchu wawakunapa, sino wawakunapaka yaykupanmi juyanguilla, llantén, taraxaco, chaypi yaykuhupan milluku, milluku yaykuhupan, nachu? Ni chilka na yaykuhupanchu, porque yapa kunu kan. Ñukanchik paya genteka aguantanchik, wawakunaka uma nanayta kukpika mana aguantayta ushapankachu. Chaymantami wawakunamanka chaytaka ama churapaychu nishpa mandapani, nachu? Chaygukunata shinashpa, chaypika lulun clarota charishpaka, runa atallpa lulun claroguta ninanta batina kapan, ashta gulpi espumagu tukunkakama batishpa, chayguta shuk wawamanka uchilla café upyana tazagupi huntaguta churashpa, shuk Alka-Seltzerta kashpa o Sal Andrewsta kashpa chawpiguta wawamanka, nachu? Kutin hasta los 10 añokama. De 12 año para arribaka enterota upyayta ushapan, nachu? Chayka ña duplicana kan dosista. Kutin mayorpika mashti litromi yaykupan. Litro de Güitig yaykupan, chay verde yakuta hakushkapi chapuna. Chayta chapushpa, Sal Andrewswan, Alka-Seltzerwan chapushpa, chayta kuti upyachina. Y shinashpa verde chay basuragu, tamugu quedashkagutaka, anchanaguta tullpagupi kunuchishpa, lulun clarowan kutin chapuchishpallata, umagupi watachina coronagupipacha. Ana kashpaka kutin chiri chiri yakuguta vasogupi hapishpa, chorroguta kuna kapan kay ñukanchik kunka tullugupi. Imapami chayguta nihupani? Ñukanchik prevención de chay derrameta ama kuchunmi chayta kachahupani. Maypilla uyakkunaka mana shukllapi kapanchikchu, shuk ayllukunapipash kay villa ladokunamanka ña llaki apashka kapanchik kinsapura ayllugukunawan, nachu? Na atinaymantaka hampigukunata hampikushpapish ña na paktashka kapan, nachu? Ña riparka, ña paygukunaka ñawparka. Entonces, chashnagukunata uyashpa, ashata penarishpamari ñukamantaka shamupani, wawakunata charinchik, wawagukunamanta, maypilla uyakgukunaka hampiguta mana atinashpaka, llakilla kapanka yashpami willayguta karapani, y chaygukunata atento kana kapan, nachu? Chayguta mañayta rurapani, cuidaripashunchik, tukuylla maypi uyakgukunaka, shinallata kikinkuna maygupipash hampigukunataka kutinlla tikrashpa, imasha ñukanchik punta chay pandemia shamurka, chay hampigukunataka ama hichupashunchik, rikchachipashunchik, kutinlla asha ashagu, asha ashagu tikrapashunchik nini, porque kunanka shuk layapimi chay pandemiaka ña kutin shamuhupan, nachu? Ushashka atacami kallarihupan, paya mamagukunapi, jovencitagukunapi, wawakunapi ninanta shamuhupan, nachu? Chayguta willachipani, maypilla uyakgukunaka kimirimuna kapan tapunkapa, o sinoka imashagu kashusha hampi wasiguman shamunalla kapan. Sumakpacha mashigukuna, ari yupaychanchik ashtawankarin kay willaykunata churashpa kanajun, nachu? Jambi wasiman chayankakamanpish na wakinpika na paktan, chayka wasillapita ashta muspashpa chaygukunata charishpaka alli kan. Yankallapish charina kanchik, nachu? Chay yuragukunata, ari, na mutsurishka ratopi na tarita ushanchik, wakinpika shina maypi rikushpapish ashaguta apashpa, apashpa, chakikpi kutin shukta churashpa, charishpa alli kanchikman, nachu? Ashpichilla botiquinguta cuenta chay yuragukunataka. Chayka, shinallata ña kutin umaguta ushashkata rupachishpa ña, ñawigukunami del todo cambiagrin, nachu? Yana, yana, shina hasta trigueño, trigueñokunaman ima tigran, fatigan, na ushan. Chayka ña kutin umagupi ña kutin ñukamantaka churajupashkani, colesguta rantina kapan, coles repollogutapash, yura colesgu, shinallata yana colesgu, lechugagutapish shinallata yura lechugagu, crespaguta, kayshuk colesgupash, chumatiri lechugagupash tiyapan, yana morado lechugagu tiyan, nachu? Chaygukunatami shina washagukunapika churani, kay ciudad ukupi, kay pueblo ukuman. Kutin ñukanchik llaktamanka tiyapan pinan yuyu, tiyapan parda quinua, tiyapan ña kutin llaktamanka hierbabuena, tiyapan llaktamanka chay mashti kutin wallwa nishpa rimanchik, chaykunapash tiyapan, watsikuna tiyapan, berro tiyapan, chay mashti pinan yuyu ninchik, chaykuna frescogukunaka tiyapan, nachu? Llaktaman, llakta urku ladokunaman, maypi shina yaku cienegallakuna tiyakkunamanka, nachu? Shinagukunatami churana kapan, nachu? Chaykunata churashpa, washagupika ña kutin lulun claroguwanllata chay lechugakuna, colesgukunataka lulun claroguwan jawichishpa, washa kunka tullugumanta uray, golpe cuerpoguta llutashpa, llutashpa, llutashpa pakarichina kapan, desinflamashpa kana kapan, nachu? Shinagukunawanmi asha ashagu wakingukunaka kishpirita charinajunchik nishpa kaynagupash parlajuparka, kushijushpa shamurka, pagui kikin jambita mandashkamanta, kayguta ruraymanta wawatapish charijupani, kunanka kaygupi rikupay nishpa kaynaka shamuparka. Chaymantami ñukamantaka chay jambigukunaka allimi, siempre maypi kashpapash ña chay jambika chayashkata ñukapash willayta ushani, kutin yanka tandiyallaka na willanichu, nachu? Ña jambigukuna chayakpika willachipani ñukamantaka, ama ñukapalla yachashka, porque maypipish na atinaripan nishpa. Chaymi kunan kay viajeguka chayguta willankapak shamuparkani, y shinallata ña temagukunataka charipashunmi, kaya semanagukunapa ña akllashpa shamupasha, nachu? Maypilla uyakkuna, alli chishiguta charipaychik nishpa, tukuylla jambigukunata maskashpa wasigukunapi prevencionta rikupaychik nishpa sakipani. Yupaychani, yupaychani, mashi Michita. Kaypi kumbagutapish charipanchik, nachu? Payka pita kan y ima shutita kan, imatata ruran, allimi kanman shamushpa, nachu? Ashtawankarin tenemos a una invitada a la vez también aquí que nos está visitando. Así es que quisiéramos conocer más que todo quién es, qué viene haciendo, cuál es su actividad que está desarrollando. Bienvenida a este medio de comunicación. ¿Cómo se llama? ¿De dónde es? Muy buenas tardes, imanalla. Mi nombre es Paola, yo vengo de Colombia, de la ciudad de Medellín. Ya vivo aproximadamente cuatro años aquí en Ecuador. Yo actualmente estoy estudiando en el Instituto Jatun Yachay Wasi de Riobamba, Colta, y por eso ahorita estoy ejerciendo mis prácticas en el sitio Jambi Wasi. ¿Cuál es su especialidad que está siguiendo? Medicina andina estoy siguiendo en el instituto. Ah, ya. Y estoy ahorita enriqueciendo más los conocimientos, acompañada con la mamita Mercedes. Ya. ¿Qué tal le parece lo que hace Jambi Wasi? Me parece muy interesante y la verdad, antes de hacer las prácticas, como igual muy recientemente estoy viviendo en Otavalo, no conocía el lugar. Pero me parece muy interesante la propuesta que tienen de tener un centro de medicina alternativa para que pueda venir todo el público, o sea, toda la gente de las comunidades, tanto indígenas como mestizas, y poder recibir otro tipo de atención médica, no necesariamente el que siempre se recibe en el hospital, sino que otra forma de ver también la salud y la sanación. Claro. Entonces me parece muy interesante y una oportunidad muy buena para todos. De pronto, ¿alguna recomendación para Jambi Wasi? Rimashikukuna shinami payta sakipashun. Ya. Tal vez alguna recomendación que quieras hacer al Jambi Wasi. A ver, ¿qué recomendación podría hacer? No sé, que puedan seguir creciendo, que puedan también seguir, sí, seguir, o sea, que de pronto no se rindan, así que puedan seguir creciendo y que puedan llegar más personas, que no dejen el lugar. Y según usted, de acuerdo a las medicinas, digamos, en el campo de la medicina, la medicina en este caso ordinaria, ¿no?, de que se lleva, y la tradicional que lo están practicando, ¿cuál es la diferencia? ¿Por qué se puede recomendar esto? ¿Por qué usted escogió esto? Bueno, ¿qué le podría decir? Igual, las dos son igual de importantes, tanto, y también son muy complementarias, y últimamente también me he dado cuenta de eso, o sea, son muy diferentes, pero también son muy complementarias. Pero a mí me llamó mucho la atención, especialmente en el ámbito de la partería. O sea, saber también otra forma de poder recibir a las mamitas, otra forma de atenderlas, de recibirlas, saber que ellas también pueden tener una libre decisión de dónde tener su parto, cómo tener su parto, y en otros aspectos también de la salud. Poder saber que, o sea, tenemos tanta riqueza de plantas que son tan buenas para curarnos y muchas veces somos muy ignorantes, porque en nuestro patio mismo tenemos tantas plantas que no conocemos y nos pueden ayudar para tantas cosas. Entonces, es muy bueno poder aprender, especialmente nosotros que somos jóvenes, poder aprender de las medicinas, porque yo siento mucho que también en nosotros están las manos luego de los guaguas que también están viniendo. Luego nosotros también seremos los abuelitos, las abuelitas que vamos a sostener también esta medicina. Entonces, por eso es más mi motivación así, de poder nosotros seguir sembrando esa semilla y que no se pierda. ¿Les recomendarías a las estudiantes o estudiantes que están en el campo de la medicina para que hagan práctica en Jambi Wasi? Sí, sí les recomiendo bastante. Es un lugar muy diverso que se puedan aprender muchas cosas y sí te dan mucho la mano para que puedas estar acompañando, que puedas también estar haciendo, y esa es, creo que, la mejor forma de ir aprendiendo, haciendo, compartiendo también con los pacientes, escuchándoles, conversándoles. Entonces sí les recomiendo bastante que, si es que desean, hagan las prácticas allá. ¿Y a las mamitas que van a dar a luz, recomiendas también esto? Sí, sí les recomiendo bastante. Igual lo que he estado conociendo también a la mamita Mercedes, una mamita que es muy sabia y también es muy amorosa con todas las mamitas y todos los pacientes que llegan allá al Jambi. Entonces van a estar siempre muy bien recibidos. Claro, las actitudes, o sea, transmiten, ¿no? Más que todo esa, una buena actitud también la transmite y pueden sanarse. Como alguien decía, ¿no? Con tal de ver que, o sea, la atención alegre, amable y todo, como que se va disminuyéndose ya los dolores que tiene, ¿no? Claro, sí. Sí es mucha la diferencia cuando llegas y te tratan bonito, ya tú mismo ya vas sintiendo que va cambiando también tu energía, tu ánimo. Bueno, pues ha sido un gusto conocerte y también escuchar de una persona que no está dentro de este, digamos, en este proceso y todo, pero que al conocer lo haya apreciado, lo esté recomendando, ¿no? Muchas gracias. Ya, yupaychani. Así es que invitamos para que sigas con más fuerza y contribuyendo en este proceso, que es una riqueza más que todo de conocimiento, ¿no? Bueno, tenemos los que nos están mirando, nos están escuchando en todas partes del mundo. Así es que con sus palabras para ellos nos vamos a despedir. Ya, muchas gracias, yupaychani. Igual a todos también los que escuchan Radio Ilumán. Y ya saben, todos los miércoles aquí también con Mamá Michi también para que todos aprendamos un poco también de lo que ella nos comparte cada miércoles. Bueno, muchas gracias. Yupaychani, mashikuna shinami ashtawankarin riksishpa kanajupanchik, nachu? Kaypika ña imashinata